Accá, ar keén báca hoibí hoódde hoó sai? Tore gom asé né? Eé, añára kunor mazé así yá. Boói táikki dé. Ki kunot boói táikki hoódde gom no lage, tali mare hoódde. Sai ar zone hoó. Tuáñra hoñré táko? Añára Bangladecór kemfór mazé táki dé. Tor nam ki? Añár nam, añár nam forá giyói. Aññí tore ador lage. Aññí tore ador lage. Ehón to no. Añáttu tore ador lage. Tuáñre gór mazé ki saló? Gór mazé alugula sanni hábi ni? Aññí de tor mazé laik de. Há? Bidiyór mazé laik dito? Laik no, cíyar uddú dibi yá. Aññí beci beci cúndor. Tui beci beci cúndor né ki? Toré ndila hala eçé onumikká nái. Yá ar zone hoó. Aññí gór mazé kura guso raindí. Gór mazé kura guso raindó dé? Kiyá kura guso añára raindé dé, faádde dé? Aññí tore fosón no gorí. Añára hoóñtte tuáñra fosón gorós dé. Eé? Hoor findá maiyafua. Aññí TikTok mazé bekkúnore ador gorí. TikTok-or mazé bekkúnor ador gorá no foribó né, noóile to laik no fabi. Kiyé re babba, maiyafuain ene Kuran hodún or boñr tole, matár uore, átor uore, iín ki? Kuran loi keén de? Hotá no hoi, astok aññí honó beçaindór loi hotá no hoi. Yá gom laiggé né? Kuran Córif matát loiyóre hoói diyé uwá. Keén lage yá? Baade yá astok hotá no hoi aññí honó beçaindór fúañti. Aññí báiyaindóre hoiyúm dé báiyain, ze faáre, oine, doriyaye no gosé dé jinís, sirif insánor uore, musúlmanor uore nazil óiye dé uggúa jinís. E jinís uore báiyain, añára hoilla borbad gorí félaiyí soóna. Are, zaré biccác no goré, taré íin loi kiyólla biccác gorá foré, taré ekkuare hótom gorí do. Córiyotor mazé zeilla seilla goró na. Ei, cé íin ki abar? Báiyain.